ၸိူင်းပွတ်းဢွၼ်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တွၼ်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းၵိူတ်ႇၵေႃႉႁၵ်ႉ။ တင်းမူတ်းၼႆႉ မိုၼ်ႇပၢႆၶႃႈ။ ဢီႈသင် တေဢမ်ႇလဵင်ႉႁဝ်းႁႃႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇႁဝ်းၵွၼ်ႇ သူတေဢမ်ႇလဵင်ႉႁဝ်းႁႃႉၼႆ။ မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ သူဢမ်ႇလဵင်ႉႁဝ်းသေပွၵ်ႈ ႁဝ်းၵႂႃႇမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ႁဝ်းၸၢႆႇလႃႈသေ ၵဵဝ်ႇၵပ်းဝၼ်းၵိူတ်ႇႁဝ်း ဝၼ်းၵိူတ်ႇႁဝ်းၵေႃႈ ၶူဝ်းတွၼ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းလွင်ႈၸႂ်ၵိၼ်ၵဵၼ်ပၼ်ႁဝ်း သိုဝ်ႉႁႂ်ႈႁဝ်းၵိၼ်ၵဵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ၵႃႈၼမ်ႉၵႃႈၾႆးၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႃႈႁွင်ႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆႇမူတ်း ၵႂႃႇလႂ်ႁဝ်းၸၢႆႇမူတ်း သူတေဢမ်ႇလဵင်ႉႁဝ်းသေပွၵ်ႈႁႃႉၼႆ။ ဢေႃႈ ယူႇၸွမ်းၵူၼ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈယဵၼ်လႆႈဝႃႈ။ တႄႉတႄႉၶႃႈ။ တႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ လဵင်ႉသေပွၵ်ႈႁႃႉ။ လဵင်ႉသေပွၵ်ႈ ဢေႃႈ ၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸၢႆႇမူတ်းမူတ်းဢေႃႈၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၶိတ်းထီႇၸိူင်ႉၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၸၢႆးၵၢပ်ႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵမ်ႈၼမ်ယဝ်ႉဝႃႈ။ ၸဝ်ႈဝႃႈၼေႃႈ ဝႆႉၵမ်ႇပႃးႁဝ်းၵေႃႈ။ ဢဝ်ၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ဢမ်ႇၵႅၼ်ႇ သူၽူႈသွၼ်ႁႂ်ႈလူင်းၵွၼ်ႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၶႃႈတေယွၼ်းၵႂႃႇၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးဢုပ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းႁွင်ႉၶႃႈၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၼႄႇသူ။ ၼုမ်ႇမႃးဢွၼ်ႇဝၼ်း ၶဝ်ႈတိမ်ႇၸႂ်ဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇတေႃႇသူထႅင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ သူၵေႃႈလၢတ်ႈယဝ်ႉမူတ်းၼေႃႈ၊ သူၵေႃႈလၢတ်ႈၼႆႉတိၵ်းလႄႈ၊ သူဢမ်ႇထွမ်ႇႁဝ်းလၢတ်ႈဢိတ်း။ ပေႃးသူလၢတ်ႈယဝ်ႉမူတ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄသူၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်သင်လႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢႆႇၵႃႈတၢင်းၵိၼ် ႁဝ်းမႃးၵိၼ်မၼ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ငိုၼ်းၵဝ်ယူႇတီႈမႂ်းမူတ်း။ ငိုၼ်းၵဝ်ယူႇတီႈမႂ်းမူတ်း။ မႂ်းပၼ်ၵဝ်ဝႆႉၼိုင်ႈဝၼ်းၼႆႉ မႂ်းပၼ်ၵဝ်ၵႃႈတၢင်းၵိၼ် ၵဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ပၼ်ၵဝ်ဝၼ်း 20 ဝၢတ်ႇ။ ငိုၼ်းၵိၼ်တႃႇၵိၼ်ၵဝ်ဢမ်ႇမီး။ မႂ်းဢမ်ႇႁႂ်ႈၵဝ်မႃးၸၢႆႇၵႃႈဢႃႁၢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တေၸၢႆႇလႆႈလႃႇဢေႈ။ ပေႃးၵဝ်ဝႃႈ မႃးၵဝ်မႃးတူၵ်းလိုၼ်း ပေႃးႁွင်ႉၵၼ်ႁဵတ်းၼႆ ၵဝ်မႃးတူၵ်းလိုၼ်းၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ လူတ်ႉမႂ်းဢမ်ႇပၼ်ၶီႇ မႂ်းမႃးၵဝ်ဢဝ် မႂ်းၵဝ်ၵႂႃႇႁပ်ႉသၢဝ် ဢိူဝ်ႈ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ သူဢမ်ႇတေႁိုဝ်လႃႇ။ ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းလီၵူဝ်ၵႃႈႁိုဝ် မႃးၸွမ်းတႃႈၸွမ်းတၢင်းၼႆႉ ၶၢမ်ႈတၢင်းတီႈတီႈႁိုဝ်ၼႆၼႃႇ။ သူဢမ်ႇဝူၼ်ႉထိုင်ႁဝ်းဢိတ်း တူၺ်းႁဝ်းၼႆႉလူး ႁဝ်းဢမ်ႇမီးသင်ၼႆၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇတေဢဝ်ငိုၼ်းတီႈလႂ်မႃးလဵင်ႉသူ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းဢဝ်ငိုၼ်းလၵ်ႉသိူင်ႇဝႆႉၼႂ်း တႂ်ႈမွၼ်းႁူဝ်ဝႃႈ ႁိမ်းၽႃႁိူၼ်းဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈၵႂႃႇႁၼ်။ သူပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းႁိူၼ်းမႃးတၢႆၵိူတ်ႇႁႃႉ၊ ပေႃးႁၼ်ၸေႈႁၼ်ၸွတ်ႇ ဝူၼ်ႉမိူၼ်ပူၵ်ႇမႃးတၢႆၵိူတ်ႇၼႆႉ။ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ်ဝႃႈ ပီႈႁွမ်ၸၢႆးၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ သူၵေႃႈပွင်ႇၸႂ်ႁဝ်းၼႃႇ၊ ႁဝ်းလႆႈမီးငိုၼ်းႁႂ်ႈဢီးလူး။ ႁဝ်းၵေႃႈ ယူႇဝႃႈသူလၵ်ႉဢဝ်ဝႆႉၽွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ယူႇဝႃႈသူလၵ်ႉဢဝ်ၵႂႃႇဝႆႉလဵင်ႉၵေႃႉမႂ်ႇၼႆၵႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်လဵင်ႉႁဝ်းသေပွၵ်ႈ။ ၵေႃႉမႂ်ႇၼႆၵႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်ၵႃႈငိုၼ်းၵႂႃႇလဵင်ႉၵေႃႉမႂ်ႇတီႈလႂ်၊ သူပၼ်ႁဝ်းဝၼ်း 20 ဝၢတ်ႇဝႃႈ တႃႇႁဝ်းၵိၼ်ႁႂ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပေႃး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သူဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၶူဝ်းတွၼ်ႈဝၼ်းၵိူတ်ႇဝႃႈ ငိုၼ်းယူႇတီႈသူမူတ်းလူး၊ သူၶႂ်ႈလႆႈသင်ၵေႃႈ သူၵႂႃႇသိုဝ်ႉဢဝ်ၵူၺ်းသူလႄႈ၊ ငိုၼ်းႁဝ်းဢမ်ႇမီး ဢဝ်တီႈလႂ်မႃးသိုဝ်ႉပၼ်သူ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸၢႆႇၵႃႈတၢင်းၵိၼ်ဝႃႈ သူၵေႃႈၸၢႆႇလႄႈ ငိုၼ်းႁဝ်းဢမ်ႇမီး။ ပေႃးၼၼ် မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၸၢႆႇလဵင်ႉသူၵေႃႈလႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈမၼ်းတိုၼ်းတူဝ်လႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၼွင်ႉ ၵဵပ်းတၢင်ႇမႂ်ႇ။